Caan ṭha, caan sunglawi tak mai in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun hi December ni 2 a si i, tuikum Pathian in caan ṭha in pe si len, kum cem tiang, nitin sermon tawi kan Bawipa Jesuh Khrih thawi peh par aw in lo hlawm ringring ka tum ding i, nikhatnak, December nikhatnak ah khan ziang ruangah Jesuh Khrih kherkher timi thupi hmangin tawite thazaang pek awknak kan rak nei zo i, a rak thlir zotu nan um ka beisei i, nan thlir hrih lo a si len rak zoh cio dingah ka lo sawm. Ziang ruangah Jesuh Khrih kherkher timi sermon tawi sungah rundamnak hi a lak minung tuahṭuannak i kan ngah thei lomi si khal sehla, a man lawngte cu minung i kan lei thei lomi, kan tuah thei lomi rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng i in tuahsak theimi a si ruangah a man a khung tuk. Ziang ruangah Jesuh Khrih kherkher a run a ṭul, ziang ruangah Jesuh Khrih kherkher a thi a ṭul, ziang ruangah neihsun fapa kherkher pek kan ṭul ti si len, amah tel loin ziang ti zawng khal in lei le van le sersiammi lakah rundamnak in tuahsak theitu an um lo. Curuangah kan hrangah hin, "Aw Jesuh, na sunglawi tuk aw, Jesuh ka lungawi," ti i, lungawi thu hi sim rero ding kan si. Ruangah Jesuh Khrih kherkher leilung tlun i a run a ṭulnak san cu lei le vanah in rundam theitu amah lawng um sun a si ruangah ti kha sermon hmaisa ah kan sim zo. I a pahnihnak ah cun tuiṭum ah nihnihnak ah lo hlawm ka duhmi cu, "Zum loin um nawn hlah, zum thlang aw," timi thupi hmangin si ding. "Zum loin um nawn hlah, zum thlang aw," ti si ding. Laimi cu Khristian tam sawn kan si i, leice in kannih Falam mi, Mizo mi, Hakha, Chin State tam sawn tla cu camping, crusade a kai le Pathian thu voi tam tak, sermon ropi taktak, zirhtu saya ṭha taktak i zirhnak hnuai ah voi tampi rundamnak thuthang ṭha khal a ngai nolh leuhleuh tu kan si. Voi khatte hman rundamnak thuthang ṭha a ngai hrih lo kan Kawlram ah le leilung tlun ah tam tak an um. Ziktluak zetin sual thu, rundamnak, tluksiatnak ti pawl le Bible caan ṭhen, dispensation siseh, systematic theology, Bible thurin tlangpi pawl tla kannih cun, Pathian zaangfahnak zarah zirhtu saya phunphun hmangin tu le tu kan ngai i hrekkhat tla cun a ngai hman kan ninglam a si. Cui dinhmun ah Pathian zaangfahnak ruangah thuthang ṭha a phunphun kan thei ṭheu, kan ngai ṭheu ko. Sihmanhsehla, Pathian thu ngai rero cingin, asilole rundamnak thuthang ṭha kan keh le vorh ah phuan i a um rero cingin, hrekkhat cu Jesuh Khrih thawn pehzom aw hrih lo, Jesuh Khrih a nei hrih lo, ka thih i ka nunnak a cem a si khal len, Pathian hnenah ka feh tengteng ding, kumkhua nunnak cu ka ta a si. Ka nunnak ah hin Pathian fa ka sinak fiang takin ka thei, ti aw thei hrih lo tam tak Khristian mi sungah an um a si. Curuangah tuisun ni ah a rak ngaithlatu Pathian fa, duhdawtmi u le nau, zum loin um nawn hlah, zum thlang aw, tiah kan Bawipa in a timi hi kan ruat tlang pei uh, tiah ka lo sawm si. Hi thu hi khuitawk ah kan hmu ti si len, Thuthang ṭha Johan bung 20 cang 27nak i a tawpnak ah kan hmu i, zo i hnenah kan Bawipa in himi a ṭong ti si len, Thomas i hnenah si. Hitiin Thomas hnenah cun, "Hinah na kut zung rak re hnik awla, ka kut hi zoh hnik aw." Thomas in kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah a kut thir in an khennak hmasi ka hmuh i ka kut in cuih hmasi le a hnak ka tham ngah hlan lo cu ka zum lo ding, a rak ti ruangah kan Bawipa in Thomas kha, "Hinah na kut zung rak re hnik awla, ka kut hi zoh hnik aw, na kut rak dawh awla ka hnak hi tham aw," tiah a tinak san a si. Thuthang ṭha Johan bung 20 pumpi kan zoh tikah thihnak neh in kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhsal i thlan a lawng thu in a thawk i, cuihsin kan zoh vivo a si len, Mari Magdalin pawl hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih cu hmaisa bik ah Mari Magdalin hnenah le Mari dang pawl hnenah a lar aw i a peh vivo i, Johan bung 20 cang 19 in 23 kan zoh a si len, hitawk ah cun kan hmuhmi cu dungthluntu Thomas tel loin midang pawl hnenah kan Bawipa a rung lang. Nipi ni zan lam a si. Dungthluntu pawl an ning a ṭih, an thla phang. Ziangahtile kan Bawipa Jesuh Khrih kha an khengbet zo i, cumi ruangah Judah hotu pawl in kan parah teh action ron la in, in that pang pei maw, siatnak pakhat khat an ron tuah pei maw ti kha an thla phang. Judah hotu pawl an ṭih. Khuitawk ah kan hmu, cang 19nak ah nipi ni zan lam ah dungthluntu pawl cu hmunkhat ah an tong aw. Judah mi hotu pawl an ṭih ruangah sangka hmuahhmuah an khar ṭheh. A thup tein ṭih le khur in an um a si. Sihmanhsehla hitawk ah kan Bawipa in a thei hai, pakhatte ah an hnenah a rung lang i a hmaisa bik ah a simmi cu, "Nan hnenah daihnak um ko seh," tiah a ti. Hi thu hi caan ṭha dang kan nei si len, a hran tein sermon tawi ah lo hlawm leh ka tum ding i, tuiṭum ah cun khatin ka von tan hrih ta ding. Cumi a ṭong ṭheh in an hnenah mak zetmi cu hitiin, a kut le a hnak a hmuh. Dungthluntu pawl cu an Bawipa an hmuh tikah an lung a awi ngaingai. Amah rori a si ti kha an theih lo a phan ruangah, cutin nan hnenah daihnak um seh ti a ṭong ṭheh le vete in kan Bawipa in a kut le a hnak pawl kha dungthluntu pawl hnenah a hmuh. Sim duhmi cu, an khenbeh hlanah thihnak neh in a thawhsal ding thu, Messiah a si thu kha an hnenah a sim leuhleuh i, cumi kha a taktak in a hong thawh tikah thlarau men a si lo, khawsia men a si lo, an Bawipa Messiah, rundamtu Pathian Fapa rori a si zia kha hitawk ah amah rori in a dungthluntu pawl hnenah, "Ka kut zoh uh, ka hnak hi in tham uh," ti i tetti a piahnak san a si. Cutiin an hnenah, "Daihnak um ko seh, ka Pa in i thlah vekin nan hnenah daihnak um ko seh, kei khalin ka lo thlah sawng ve," tiah a ti. I a hnuai ah kan zoh a si len, Thuthang ṭha Johan bung 20 cang 24nak ah dungthluntu lakah khan Thomas faphir an timi a rak um lo. Cumi hnenah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a lang hrih lo. Asinain dungthluntu pawl in hitiin, "Bawipa kan hmu so khaw," tiah zanlam ih kan Bawipa Jesuh Khrih inn an hren thluh ih an lak ih a vung ih, cutiin "Nan hnenah daihnak um seh," tiin a vung phuanlang awk, thihnak nehin a thawhsalnak thu, amah rori an hnenih a vung phuanlang awknak thu a vung sim tikah Thomas in a timi cu a zum thei lo. Hitiin a ṭongsuak, "A kut thir in an khennak hmasi ka hmuh ih, ka kut ih cuih hmasi le a hnak kha ka tham hngah hlanah cun ka zum lo ding," tiah a ti. Dungthluntu lak rori hmanah Thomas hin a zum thei lo a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a sim cu a thei leuhleuh. Kum 3 sung rori a kiangah a it ve, a ei zawng a ei ve, a pekmi mi, a thilmak hmuhmi, a tuahsakmi tampi a hmu ko. Asinain thihnak nehin a thosal timi hi Thomas hmanin, "Keimah rori in thir in an khennak hmasi ka hmuh ih, ka kut ih ka tham lo ahhin cun ka zum lo," a ti. Cumi cu kan Bawipa in a thei ringring. Kan Bawipa hi a va mak ve ka ti. Duhdawtnak ih khat, zangfahnak ih khat, lainatnak ih khat a si. Dungthluntu lakah cun cutiin Thomas in an simmi a zum lo tikah ziang a cang ti si len, zan khat cu anmah lawng ih an umnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih in Thomas cu by force ih ningṭih ding ih a hro ih hro zawng maw, a kawk ih kawk zawng in maw, ti lovin duhdawtnak thawn kan Bawipa in a ron pan a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun ni ah voi tampi thuthang ṭha na ngaithla, voi tampi rundamnak thuthang ṭha na thei, sihmanhsehla na zum lo, na dungtun, a si lo hmanah na el hrim tla a si men ding. Kan Bawipa in Thomas thinsau tein a theihthiam theinak a pan vekin tuisun ni tiang kan Bawipa Jesuh Khrih in na keh le vor ih thil cangmi pawl hmangin a lo pan, a lo hngak, a lo ngaih ringring a si. Thomas ih hnenah cun hitin an lakah a vung ih, an hnenah thotho, "Nan hnenah daihnak um ko seh," a ti lala. Bawipa hin ningṭih thlaphang ih kan um ding hi in siang lo lawlaw, ziang vek caan khalah dungthluntu pawl ih ningṭihnak hi a theihsak ih, "Daihnak nan hnenah um ko seh," a ti. Cule Thomas kha hitawkah hin cun dungthluntu dang kha be nawn lovin Thomas hnenah cang 27nak ah a ṭong cih hngal ih, hitiin, "Hinah na kut zung rak re hnik aw, ka kut hi zoh hnik aw, na kut rak dawh awla ka hnak hi tham aw, zum lovin um nawn hlah, zum thlang aw," tiah a ti. Ka tho taktak, thihnak nehtu ka si taktak, a nungmi Pathian ka si taktak ti hi. Thomas, zum thlang aw, ringhlel hlah, zum lovin um nawn hlah, a ti. Cutikah Thomas cun, "Ka Bawipa le ka Pathian," tiah a ti. Hitawkah a tak rori in thihnak nehin a tho taktak, rundamtu a si, Pathian Fapa a si ti kha fiang takin a mit in a hmuh ih, a theih feng le vete cun rinhlelhnak um nawn loin, "Ka Bawipa le ka Pathian," tiah Jesuh Khrih cu a cohlang ih, a zum ih, a pom hngal a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in a sim pehmi cu, "I hmuh ruangah na zum a si maw? Keimah i hmu lo nain a zumtu cu mi thluasuak an si," tiah a ti. Tuisun ni ah kan mit rori in dungthluntu san lai vekin kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan hmu lo ding. Sihmanhsehla tuisun ni ah Ca Thianghlim hmangin siseh, voi tampi thuthang ṭha kan ngainak hmangin siseh, leilung tlun sersiammi hmangin siseh, a hleice in Christmas boruak, Christmas season kan thlen caan tinte in kan Bawipa Jesuh Khrih cu leilung tlunah kanmah in tlen dingah, in run dingah a rung taktak a si timi thuthang ṭha kan thei ringring ṭheu. A tak rori in hi lei ah hin a rung ih, a tak rori in kan hrangah rundamnak in tuahsak ih, a tak rori in thihnak nehin a thosal ih, cuih thu cu, cuih thil cu Thomas in fiang takin a theih feng le vete cun, "Ka Bawipa, ka Pathian," tiah Jesuh Khrih cu a zum ih a cohlang. Cuvekin tuisun ni ah duhdawtmi unau, ringhlel nawn hlah. Jesuh Khrih in a lo duhdawt a si. Na hrangah a nun a liam zo a si. Thomas ih hnenah, "Zum lovin um nawn hlah, zum thlang aw," a ti vekin ringhlel nawn hlah. Jesuh Khrih in a lo duhdawt. Na hrangah a thi zo a si. Na hrangah a rung ṭum zo a si. Na hrangah a nunnak a pe thluh zo a si. Na tuah ding zate a tuah thluh zo. Nangmah ih tuah ṭuan ṭulmi pakhat hman a um nawn lo. Rundamnak hrangah tuah theimi khal pakhat hman na nei lo. Tuah theimi khal pakhat hman ka nei lo. Kan tuahnak, kan zuamnak, kan mailam ih thil ṭha tuahnak pakhat hman rinsan a tlak lo ih, cohlan tlak khal a si fawn lo. Curuangah amah kan Bawipa rori in rundamnak hi in tuahsak thluh zo a si. Cuih Jesuh Khrih cu thihnak nehin a tho ih, tuisun ni ah mi zokhal keimah i zumtu cu thi lovin kumkhua nunnak an nei ding a ti bangin, duhdawtmi unau, tuisun khalah zum lovin um nawn hlah, zum thlang aw. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu a si. Ka nunnak ah thu nei aw, nangmah in in uk aw tiin hmunhma pe aw, hmun kian aw. Cutiin hi lei kan dam sung nun tawite ah hin man nei zetin kan nung lawng si lovin, kan lei nun a cem tikah kut ih sak lomi a hnenah kumkhua in amah thawn kan um ding a si. Curuangah zum lovin, duhdawtmi unau, um nawn hlah, zum thlang aw, Jesuh in a lo duhdawt. Pathian in ngaitu nan zate nunnak ah a thar in thluasuahnak, malsawmnak thar lo pe cio hram seh.